Hai Khrista nung temeim adianutem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Ni taoba hopta nung shiogo, ozü kibong aji Harpenden nungi Cornwall-i pelen. Na aji jaka ana. Ka ji aji oda Central England aser tang onok aliba ya South England asütsü aji. Ta asünung ni iba indang video, ozü kibong joko pelentsüba indang ni aji shikina short video ka nung inoktsüogo. Ya kena nenok ajak sarasadem ajanga, Tsüngremi kanga dang yaria, aji Harpenden nungi Cornwall tashi ozü kibong, aji ko ajak pelener aruogo, Tsüngremi kanga dang lenmang lapoktsü, aji oda medemertemi yaritepa, aser ko nunger ajak aji jungjunga dang tongogo, nenok sarasadem asoshi kanga dang pelar, aser aji oda onok ajak anema dang lir. Ozü jala Jungtila, labu aji tang ya Spain nung wagi, parnok outreach mapa inyakdagi, Spain nung wagi parnok team ka, aji parnok nisung 12, aji England nungi ao, parnok tanurtem dang, küm 30 nungi tekübok tanurtem. Ta parnok ajak aji yangji wagi, aji hopta ka, aji parnok aji odang Laishiba bushia, Tsüngrem mungnung metena ta yamaji kazü, aser hopta tanabuba joko tang ya, parnok aji anogoshia, odang dokan nunger ama, lendi nung nunga aotsü, aser aji nisung den jembia parnok dang Yisu temeim indang ashitsü, aser arogotem nunga wagi parnoki aji dance nunger ya taküm koli ayiba, yamala ministry ji inyaktsüba wa lir. Anungji nenoki ano maneni sarasademjang, ni taoba hopta nung aji meshisem, saka parnok ano tang ita tarik 7 tashiji ilenji amongtsü. Anungji odang Tsüngremi parnok amshiang aser kümzüka yujang ta sarasademjang. Aser aji oda kejabaso Songjemba aser ni aser kü kinungpo James onok ajak yangi kanga jungdang tonga arua lir. Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, Tsüngremi tesüngmangtsüka meimba aser yariba asoshi tamasa, Tsüngrem tenüng asangar. Aser ni ashiba ama, onok tang yangi ya, tang onok aliba ya aji Youth With A Mission indang center, iba ki ka lir, iba nungji onok alir, iba nung ya December tashiji alitsü, aser January nungi aji ki bara, medemer indang ki bara kati aotsüba lir, aji ano tera jakaji odang, asenok oda, parnokbo yangi county ta ajana, county ji asenok odang state ta ama asütsü na, state masü di odang district ama asütsü aji, anungji odang Mokokchung district nung aji Mokokchung mesüra kechi ashitsü, Changtongya na, yamala odang Mokokchung district nung sa asüyonga jaka balala ama ya asütsü aji saka kangabo mepila, anungji onok tang aliba ya aji iba nung yagi minute 25 mesüra 30 gari agi aonung aji onok ozü bara alitsüba kiji atongtsü. Taji odang anasadang aji, anungji ita pungu iba YWAM nung ya alitsü. Aser ano ken pelentsü ta asütsü, anungji odang nenoki maneni dang sarasademjang, aser ano yangi onok YWAM base yangi tang ya, aji onok ozü kibongbo maotsü saka iba yangi team parnok YWAM purtemji, ano taoba hoptaji, ano jaka kati ministry yangi aotsüba lir, yangi England nung parnok aji festival amai tulu agir, ya sa iba festival ji aji tamanga Christian tem masü saka Christian, ni ashiba ama na England nung ya aji Christian lima ta asenoki bilem yonga lanurtem aika Yisu dak mamangertem lir, sentepi maortem lir, anungji parnok adang festival ka lir. Iba festival nungji parnok wagi aji camp asütsü na tembu nung, tent yanglur iba nungji parnok denji külemi aji parnok dang Tsüngrem O ashitsüba aotsüba lir, anungji iba atema ja nenoki sarasademjang. Yangi England nung ya summer tang ya aji iba summer mapang nung ya nisung ajak ministry inyakertem yamala outreach nunger ama aor aser arogo nungertema youth camp nunger ama tululu agiteper. Anungji odang nenoki England atema bilemtetang, iba ita ya aji August ita, July tatem nungi, July last week nungi August ita tepiyong nung ya aji England nung aser UK, United Kingdom na. UK ji England ba ji aji UK nung aji country ka lir na. Anungji United Kingdom ajunga nung aji parnok camp balala akidagi, aji tang ozü ni atenba arogo, Harpenden nung atenba arogo, parnok aji parnok indang camp ka, parnok lanurtem aoba, iba jiba ji meyirijang ter, lanurtem meyirijang ter tashi aruagi, aji tenogo ta shi aji parnok joko yasüngdo temogo na. Aser ano yamaji, aji camp ji tapu balala ya dang akidagi, ano ji item ajanga lanurtem jenti Yisu dangi arutsü. Aser iba England, aser iba UK, United Kingdom ya aji aki mapang nung koda Tsüngrem Yisu ya, na, odang Christian lima amai liasü, iba dangi meyiptsü atema nenoki maneni sarasademjang. Aser aji oda ano ni yangi asenok Nagaland atema ni odang temulung nemjema bilemba ka shiner nenok atema sarasademtsü dagi, talisa mun aser lenwa agi aji anentsü aluba agi nisung asüba otsü angashiogo, ano Mokokchung nunga anentsü agi anenba nung nisung asüba itemji aji news nung angashiogo. Aser ano ado, Tuensang nunga aji ni tanabang news ka anguba aji ki ka laoba aji itemji osang angashiogo. Aji oda tsüngküm tamajung agi asenok Nagaland nung aji yipru aser mopung tsünglu aruba agi nisung aika timtemba angashir, ano Assam lena, asenok Naga nungertem aji Assam lena wagi alir, anungji Assam lena aji tzümetsüng agi nisung aika tesüngmangtsüka aji nisungtem aji asüba dang aser ano kia junga raksaba item ajakji ni news nung odagi anungji nenok ajak item timtem nung alirtem nenok atema sarasademtsü agi Tsüngremi nenok nem tesendep agütsütsü aser nenok teyari yoktsü ta aji kü tamang sarasadem lir. Ni aji oda tanü yangi odang mapang talangka magitsü, odang mapang tatsüka agia, ni odang Tsüngrem O ka lemsatepner. Tanep saker Tsüngrem dang, O Tsüngrem ya, ozü Naga nunger ozü aortem dang kechi shidaktsüner ta ashidang kü mulungjangi odang ola ka arubaji nai ne kiyonger pei ama meimang ta asüba ibaji olaji aruba dang arur. Anungji ni aji Laishiba Mati tapu 22 ya lapoker azüngdang odang kü mulungjang nung iba indang tatsüka ratettsü jembi nungji ni tanü iba indang lemsatepner. Mati tapu 22 yamai shia lir. Iba Tsüngrem O ya, iba ya aji Yisui aji Pharisi nungertem aser Saduki nungertem dang ashiba o lir. Iba ya Pharisi aser Saduki nungertem ya nenoki aji shinu ka meteta lir na. Pharisi Saduki nungertem ya aji Tsüngrem Obo metet Tejen Lai, na, Tejen Lai Yisu Khrista mapang nungbo ajanu Tasen Lai ya mazüra sü nungji do Tasen Lai yabo aji gospel, osang tajung yabo Yisu Khrista aruba indang osang tajung asüngdo Tasen Lai ba ya. Anungji Tejen Lai aji jungjunga züngzünga metet, ozüng züngzünga metet, saka Tsüngrem temeim indang mangatet ta ko ya. Tsüngrem ozüngji metet tekolak nung ayu, temulungjang nung ayu, aser aji ozüngji benshir. Temulungjang agi masü saka aji odang ozüng asü nungji do odang benshir na. Saka temulungjang agi shichiba agi Yisu Tsüngrem memeimer ta asüba nüburtem dang Yisui jembiba o lir iba ya na. Saduki, saka ni odang yangi züngdi nenoki aji angatettsü ni kodang ya züngdir. Mati tapu 22 tokong 34 nungi lir ta shi ni yamai azünger. Saka pai Sadukitem ola matoki kümdaktsüba angashidang Pharisitemi külemi sentep na. Anungji Sadukitem jagi Yisu dang question asüngdangba lir. Aji ni odang iba ya topic tera balaka sü nungji ibajibo tanübo mazüngtsü saka nenoki aji Mati tapu 22 tokong 23 nung jagi züngra bang aji Saduki nungertemi Yisu dang question trick, na kanga dang aji trick agi, kanga jalak agi question asüngdangba ka lir. Saka iba sülenji, kodang Pharisi nungeri, Saduki nungeri yamala question asüngdang aser Yisui kodang telangzüba agütsür Saduki nungertemi kecha meshitet aküm idangji ano Pharisi nungertemi ano Yisu dang iba question ya asüngdang. Na, Pharisi aser Saduki nungertemi aji parnokji temulungjang agi Tsüngrem memeimer. Tsüngrem ozüngbo metet saka Tsüngrem memeimertemi aji Yisu dang question asüngdangba lir. Anungji parnoki yamai asüngdang. Parnok rongnung ozüng metetba kati pa atidanga asüngdang. Tesayur, ozüng rongnung koba tulutiba asütsü? Na, kanga mezü meküma aji parnoki ozüng ajak meteta lir süngdo. Aser parnoki aji, ya Yisu ya, iba ya, tera suspect aya. Ya, pa yagi Tsüngrem ozüng ya memeteter jembir ji pa dang question asüngdang ta sa. Aser Pharisi nungertemi aji asüngdangar ba na. Aser dangji, tokong 37 nungji yamai ashir. Pai pa dang ashi, ne taküm ajak agi, ne tanela ajak agi, aser ne mulung sentsü ajak agi, nai Kibuba ne Tsüngrem meimang ta shir do. Ji, Tsüngrem, pa yaji Yisu ni meimang ta mashiago, pa yaji kebu Tsüngrem meimang ta mashiago, saka pa ne Tsüngrem meimang ta shiago na. Kanga dang Yisu ya aji tesüngmangtsü nisung meimchir agi apiteptsü, nisung meimchir asenok shisatsü den apiteptsü makokba Yisu Khrista shisatsü ya lir. Kechiba süra pa iba shisatsüji Tsüngrem nungi anguba lir, Tebu Tsüngrem meyong lir na. Anungji pa ya ashi, ne taküm ajak agi aser tanela ajak agi aser mulung sentsü ajak agi nai Kibuba ne Tsüngrem meimang ta shiago. Aji mezüngbuba na. Anungji parnok to ni mezüng nung shiogo, item Pharisi aser Sadukitem ya kechi ta sa parnok ozüng metet, ozüng benshir. Aser aji parnok nüburtem dang, nenok ozüng ya benshitsü aser ozüng mebenshirtem ajak aji parnok yilunga ki ongsüta indoktsü, mesüra temerenshi agütsütsü ta asüba yamala nisungtem aji Ozüng benshirtem. Saka iba Tsüngrem shibai iba ozüngji yanglu, iba Tsüngremji memetet parnoki. Ni iba indang, kendang aji Tsüngrem Oi kechi ashir, part aji 2, 3 nung shiogo, nenoki reprangdanga merang, ya lir bang. Saka iba yabo, anungji parnoki aji memetet na, memetet. Parnoki aji iba Tsüngrem shibai ozüng ya agütsü ibaji parnoki memetet. Tsüngremji memetet. Aser Tsüngremji memeimer. Anungji ashiba yodang, nidangi na dang ashir aji, nai ne taküm ajak agi, tanela ajak agi, ne mulungsentsü ajak agi, Kibuba ne Tsüngrem meimang ta shi. Parnoki aji Tsüngrem ka lir, tabo meteta lir, saka iba Tsüngremji memeimer aji parnoki memetettet asüngdo, mangatettet asüngdo. Tokolok nung metetba dang ashi temulungjang agi iba indangji mangatettet asüngdo. Na, aser, na, ano tanabuba tokong semer 38 nungji, ya tulutiba aser mezüngbuba temelaba ozüngji lir. Na, aji mezüngbuba aser tulutiba ajak dang tamatiba ozüngji, nai ne Tsüngremji ne mulungjang, ne shisatsü, aser ne tashi, ne mulungsentsü, ajak agi meimtsüba. Anungji oda ajak agi meimtsüba ashir aji. Half ka dak agi dang masü. Na? Aser iba mesükba tanabubaji ya lir. Aser ano iba mesükba, nai ne Tsüngremji tamasa meimtsü, aser ibaji ozüng tulutibaji lir. Ano Pharisitemi asüngdang asüngdo, ozüng rongnung tulutibaji koba ozüng ta asüngdang asüngdo. Anungji Yisui langzüba aji, ne Tsüngremji ne mulungjang ajak agi meimang, aser ano iba den tera mesükba tanabuba ozüngji kechi ta süra, nai ne kiyonger pei ama meimang. Tokong 39. Aser iba ya kü mulungjang arubaji ya lir. Anungji ne kiyongerji shiba? Asenok ajaki meteta lir. Ne kiyonger ta asübaji, ne kidanger, iba kisüngji dang masü akok. Kinunger atianu, na, arogo nungertem asütsü akok. Ne kiyongertem, shitakba na anasa alirtem asütsü akok. Itemji, nai ne kiyonger, na, aser tanabuba, nai ne kiyonger pei ama meimang ta shia aji. Na, pei ama. Nai na kechi koda meimer, yamaji nai ne kiyongerji meimang ta shia do. Anungji, tang, ni odang, ni tetenzük dang ashiba, asenok Nagaland nung, aji anentsü agi alur nisungtem timtemertem lir. Anungji, aji kidanger, aser yimtsü yimertemi, na, aji takaba ajak agi tenla, nebu agi tenla, parnok aji nebu nüngdaktsü, kechiba süra ki ajak mali asüngdo, ki ajak to punger wadokji na, tzü agi, anungji ki tasen asütsüba nüngdaktsü, na, yamala ji, pei ama, nai na, yamaji, ne kiji, yamaji raksa asünungbo, na ya kechi koma inyakla, yamaji inyaktsüka meimtsüba. Aji odang ni example ka ashiba, ya tang iba situation den apet na, asenok Naga li nung. Saka nai ne kiyonger pei ama meimang. Aser ibaji aji physically, odang asenoki alima temang temang mapa agi meimba. Saka ano temulungjang agi meimtsüba. Nai ne kiyonger atianutem kar, ne atianutem ne kiyonger, ne office nung inyakertem, school nung, na, aser lanurtem university nung, college nung, school nung, ne medemertem kar, Yisu Khrista temeim mangateti lir bang. Parnokji, na, kechi koda Yisu Khrista temeim angateta iba taochi tekümtet angu, ibabaji makartem dang. Na, ibaji kataktsütsüba. Temeim agi, iba Tsüngrem temeim indangji parnok dang ashitsüba. Ne temeim agi, Yisu temeim indangji parnok dang ashitsüba. Ibaji ashir ibaji. Anungji, tapu aika lir, nai ne kiyonger pei ama meimang ta asübaji. Na, section balala lir, part balala lir. Aji odang, alima tereprangtsü, aji kiyonger asünungji to yariteperdi. Na, arogo nunger yimtsür yimer asünung yariteper ibaji ka lir. Saka ano, temulungjang telungtiba agi, parnok dang meima, parnok atema sarasademtsüba. Aser, kar danga Yisu temeim mangateti lir, parnok dang Yisu temeim indang ashitsüba. Aser kar danga mokokmin lir bang, mokokmina lir bang li, parnok den aji mokokminji lemsateba, aji sarasademtsütsü. Na, mesüra odang yamala, temeim sayutsüba. Temeim sayutsübaji aji rongsen akartemi, rongsen agi yaritsü akok. Saka rongsen agi yariba kisang janga masü saka temulungjang ajak agi meima sarasademtsütsü. Na, aser, aji oda meimtepa litsüba. Pei kiyonger ta meimtepa litsüba. Arogo nunger, aji asenokbo, asen lima nungbo aji, arogo nungerji aji ajak ji ne kiyonger ama ya aji na, arogo ka. Tanü asüng saka arogo ya tululu dang kümerji, kechi koda arogo nunger na memetetba litsü akok. Saka aji fellowship lirji to, naji, nenok fellowship nung alirtem memetetba lirji to, aji katika meimtepa litsüba. Na? Aji oda, kari dang, aji, aya, onoki dang teti yari, se parnoki buku dang ami yari, ta asüba lir ko na. Anungji, kari katika yariteptsüba. Meimteptsüba. Aser meimtepbaji, alima shi nung meimtepba. Iba nangji kisang ashir masü ko, saka Tsüngrem temeim nung meimteptsüba. Anungji, nisung ajaki, na, asenok dang kü indang channel reprangertem, nenok ajaki aji Tsüngremji, ne Tsüngrem, kü Tsüngremji temulungjang shisatsü ajaki meimtsü, aser iba temeim jagi ano kiyongertem, kidangertem, adianutem, arogo nungertem, aji nai na kechi koda meimer yamaji parnoka meimtsüba ashirba. Na? Anungji, kü channel reprangertem nenok kar danga, iba nung tashi mite liaba. Tanü nungi, nai ne kiyonger pei ama meimtsüba. Iba nangji ni angatetdaktsüner. Aser Tsüngrem dang asüngdanga, O Tsüngrem, ni koda ser kü kiyonger ni ama meimtsü ta asüngdanga, sarasadema. Aser Tsüngremi, ne dang ne kiyongerji shibar sayutsü. Ne kiyongerji shibar sayutsü aji. Ne kiyongerji shiba. Kü taküm nung aji liyonga arudang, nia Tsüngremi aji aiben kü mulungjang nung jembibaji, nai ne kiyonger meimdar ma? Na? Ano koshia sendep bibo aor, Tsüngrem o jembir, tapu tapu asür saka, nai kechi koda ne kiyonger meimer. Aser ni point ka shinebaji, aiben kiyonger, nai ne kiyonger ta asüba ya aji, ne tenük agi anguba, teti ngua liba, ibaji dang bilemer saka, ne kiyongerbaji, aji ano koshia mapang shia balala asütsü akok. Aji na kenbo odang town nung wagi, shishia jaja dang, nisung kar, timtimer angutsü akok, mesüra kar aji odang, ne teyari nüngdaka nai angutsü akok. Parnok dangji kechi koda temeim sayur. Na? Item ajakji, aji, nai ne kiyonger pei ama meimang ta asübabaji lir. Anungji, kü channel reprangertem, amangba purtem, nenok ajak dang ni, odang, tayongzükba ka agütsübaji arung. Aser aji ni atema, aji iba tayongzükba ya ni atema dena lir. Tanü nungi ano ken reprangshidi. Aser asenoki koda ser pei kiyonger pei ama meimtsü, ibaji angateta. Aser Tsüngrem dang anogo shia, O Tsüngrem, kü kiyonger dang pei ama meimtsü nai ni yariang. Aser koda ser meimtsü nai kü dang sayuang ta sarasadema asenok ajak lidi ta iba Tsüngrem o tatsü agi ayongzüker. Mati tapu 22ji, iba ya dang tesüngmangtsü Yisui aji jembiba kiyur benjong indang o indeba item ajakji lir. Anungji odang na azüngerba ni ashiba ama, Mati tapu 22ji puraji züngang. Aser tanü ni homework ka agütsübaji, Tsüngrem dang sarasadema, Tsüngrem, kü kiyongerji shiba. Tang ya ni atema kü kiyongerji shiba ta Tsüngrem dang asüngdanga. Aser Tanela Temeshi ne dang shiba ta shidir, itemji, item nisungji parnok dang oagi temeimji sayudi. Aser iba temeim sayuba ajanga parnok temoatsü angutsü. Aji kü tamang sarasadem. Tsüngremi amangba purtem ajak moajang.